Хүрештиң бир тускай бо хевиринге ужуражылга бистиң республикада бир дугаар эртип турар. Эрзин кожууннуң аныяк мөгези Доржу Ондар өг-бүлези-биле организастап эрттирген. Хайым деп эвилел-биле болза, ол ындыг тускай эш-хуу ужуражылгалар, хүрештер эрттирип турувус бис. Ынчангаш болза, бо черле чоннуң көрүксээн мөгелерин болза, ынчаан чаңгыс-чаңгыс кылдыр ужураштыргаш болза, беш деп санга чедир ынчаан болза хүрештирип турувус бис. Эжеш хүрештиң дүрүмү ёзугаар, мөге бүрүзү бодунуң шилип алган удурланыкчызы-биле беш катап хүрежир ужурлуг. Хөй сан алган мөге тиилеп үнер. Ниити мөгелерниң саны 10 кижи. Бо болза ам хүрештиң дөрт дугаар хевири болуп турар. Бир дугаар ам абсолютный, ийи дугаар ам долгандыр хүреш, үш дугаар хана хүреш, ам бо дээрге ам чаңгыс-чаңгыс кылдыр чаалажып алгаш, ийи мөге үш катап, чок болза беш катап ам хүреш хүрешкеш, боттарының аразында ам кым шыырак деп чүвени илередип турар. Ам хүрештиң сайзыралынга кайы эки эгелээшкин болуп турар. Маргылдаада чонга билдингир аныяк мөгелер киржип турар. Зал долдур тыва хүрештиң аарыкчылары, тускай эш-хуу ужуражылгалыг хүрешти чон дыка сонуургап келген. Тыва хүрештиң сайзыралы дээш сагыш човап чоруур аныяк мөге Доржу Ондарның чугаалап турары-биле, мындыг хевирлиг хүрешти ай санында эрттирерин планнап турар. Айтырыг чүгле акшаландырыышкында. Хүрештиң бо хевирин чаа эгелээш, улаштыр тыва хүрешти улам хөгжүдери-биле бо маргылдааның шаңналдарын Доржу Ондар болгаш өг-бүлези бүрүнү-биле харыылап турар. Эң бир дугаарында болза, бистер ам черле бо, мен биле мээң өөм ишти ам, бо өг-бүлевис черле ынчаар үлешкештиң ам эрттирип турувус. Чогум аргалыг болза, харын ам ай санында кылдыр эрттирерин кызыдар бис, но амдыызында бир дугаар хүрештен көөр апаар. Мындыг солун ужуражылгалыг тыва хүрештиң сайзыралынга улуг базым. Бир дугаар эрткен хүрешке мөгелер чонга чараш хүрешти көргүскен. Марат Элмеккей, Долаана Тумат, 108 дугаар канал.